ཡ་ཇུ་ལེ། ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་གྲུབ་ཨིན། ཏེ་ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དག་ས་ང་ལིང་ཤེད་ལ་སླེབས་ཨིན། ཏེ་ནེ་ལིང་ཤེད་ལ་ཏུ་རོ་སྒོ་ཕྱུགས་ཉར་མཁན་ཅིག་གི་ཏེ་ནེ་ཏུ་རོ་སྒོ་ཕྱུགས་ལ་ཉམས་མྱོང་ཅོ་མཁན་ཅིག་བར་ཇི་ཟེར་ཅིག་ན་ཅི་དྲི་ལིང་པི་ཡ་ཡང་ཟངས་དཀར་ཕྱོགས་ལ་འབྲོག་ས་ཟེར་ནོག། ཏེ་སྐོར་ལ་ཡ་ཏུན་ཏུན་རྒྱ་ད་ཉེ་རང་བར་ཇི་གུན་ང་ཏི་གར་གར་ན་ཁྱེར་ནོག། ད་སྤེ་ཤི་ན་འོ་མང་ན་གྱེན་ན་དེ་སྙེད་ཙམ་གྱེན་ན་གང་གང་ཁྱེར་ནོག། ད་ཏེ་སྐོར་ལ་ཚིག་གསུམ་སྙན་ལམ་ཏེ་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ན་ང་ཏང་ཡང་རོགས་འཛོམས་རེ་ཅིག་ཏེ་ང་དྲིས་ཅ་ནེ། ད་ངའི་སྔ་ན་ད་ཉེ་རང་ཏེ་ནེ་ཡུ་ཊུབ་པར་ད་ཅེས་པ་ལ་ངའི་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡུན་ཅི་ཕི་ཡ་ཟེར་ན་ང་མ་ན་དག་ས་ཚག་པ་དང་ང་ཅི་ཡ་ན་འོ་ཤི་རང་ངའི་བསམ་ཚུལ་ཡང་ཡོད་དང་ཡོད་སྔ་ན་མ་ན་ཅི་ཡ་པ་ཅ་ཞིག་ཡུ་ཊུབ་ཡང་དང་རང་བསམ་དཀའ་ཅིག། ཨིན་ན་ང་ཏང་ཁྱེར་ན་ཟླ་བ་གསུམ་པ་ན་ཕར་ལ་ང་ཏང་བར་ཇི་འབྲོག་ས་ཅེས་ཟེར་ཡ་ལེ། འོ། ད་ཁྱེར་ན་དག་ས་ཁྱེར་ན་ཚ་པིག་ཅི་ཡ་ད་ང་ཏང་མི་གུན་ག་ཟུག་ཤི་སོང་ཟེར་ཏེ་ཁན་པོ་དོ་ཏན་ཏན་ཅིག་ཆ་ཤེས་ཅ་ཨིན་ཅི་མི་རུག་ཁྱེར་ན་ཨིན། ཀའོ་ཁྱེར་ན་བར་ཇི་ཁྱེར་ན་ང་ཏང་ཡོང་སྒོ་མི་ནུག་རང་ཟེར་རིག་པ་ཡ། འོ་ན་ན་སོ། ཡོང་སྒོ་མེད་པ་མེད་ནོག། ང་ཏང་རང་ཨིན་ལ་རང་ཅོ་ཚུལ་པོ་ཁྱེར་ན་ཡོང་སྒོ་ཅོ་ཅེས་པོ་ང་ཏི་ལག་པ་ཡ་ནོག། སོང་། བ་ལང་མང་ང་ཉར་ན་གལ་སྲིད་ཀ་ཏོ་ངས་མ་ན་སྤེ་ནག་ཅིག་བཏང་བཏང་ན། བ་ལང་ཡག་ཐོང་ཁྲ་བོ་གཅིག་ཡོད་ན། འོ་ལེ། ཡ་ལེ། འོ། ཡག་ཐོང་ཁྲ་བོ་ཅི་ཡ་བཙོང་པ་ཁྱེར་ན། སྟོང་30 40ཐོབ་ཡིག། འོ། ཁྲ་བོ། ལོ་གཉིས་ སི། འོ། ལོ་གཉིས་སི་ནོ་ཡར་མ་ལ་སྟོང་འོ་ལེ། 30 40། འོ་ལེ། ཏོ་ཡོང་སྒོ་ཡོང་ཆོག་པ་མེད་ནོ། སོང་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 ། དེ་ནས་དཀའ་ངལ་མ་བརྒྱབ་ན་ནི་ཁོ་དྲང་པོ་མ་ཟེར་སྤི་ཅང་ཡོང་སྒོ་མི་ཡོང་ཆོག། ཁོ་གཉིད་ལོག་ན་ནི་མ་ནི་ཁོ་ཡོང་སྒོ་མི་ཡོང་ཆོག་ནོ། ད་སོང་ཀི་ནས་མ་ལབ། རྐང་པ་པ་ར་འདུག་སེ་བཏང་སེ་ཉི་ལྟར་དུ་ར་མ་ན་ཡོང་ཆ་མེད་ཡོང་ཆ་མེད་ཡོང་མ་གོ། ཐག་ཆོད་ཡོང་ཆ། ཅི་ཅོ་ནང་མ་ལ། ཅི་ཅོ་ནང་མི་ཡོང་ཆ་མ་ཡ་ལེ། ང་ཏང་ས་ཡི་ལོ་ཀྱ་ཅི་ཅོ་ནང་མི་ཡོང་ཆ་ནོག། ཚ་ཚོད་མེད་བབ་ནང་མི་ཡོང་ཆ་ནོག། ཁོ་རང་བབ་མ་བབ་ན་ནི་ཁོ་ནམ་ཁ་ན་ཅི་ལོ་ བབ་ཅི་ཡ་ཆ་བབ་ཆ་ཡོང་ཆ་མེད་ནོག། ཁ་སོ་ཡང་ཀུ་ཤུ་བབ་སེ་ཡོང་ཆ་སོ་ཁོ་མ་ན་ཡོང་ཆ་ཡིན་ནོག། པ་སང་མེག་ཟེར་ཡིན་ནོག་ཁ་སྤེ་ལ་ཁྱེད་རང་ནི་དེ། ཀུ་ཤུ་ཁ་སོ་ཡང་བབས་སེ་འོང་པ་ཟེར་པ་ལམ་པ་ག་ཟེར་འོ་ཙོགས་སི་དུས་སླེབས་ཀྱང་། ཨིན་ནའང་དེ་ནས་ཏུ་རོ་ཀོ་བཅུག་སི་ཡ་ཤེས་ན་ད་སྔན་ན་ཤེས་ན་ག་ཟུག་ཤེས་འདུག་ཀའོ་ཟེར་ན་ངས་དེ་འོ་ཞུན། སྔན་ན་ཤེས་ན་ང་ཏང་འབྲོག་སའི་ནང་ཨ་ཟུག་ནའོ་ཆང་ཆུང་རིགས་རང་རང་ཏ་ལུ་རྡུང་མ་བཏང་སེ་པུ་ལུ་རིགས་བརྩིགས་སེ་ཀྱང་ཡོད། དེ་ད་དག་ས་ཁྱེད་ན་ང་ཏང་མ་ན་ཡང་སྤེ་ཤལ་ཡོང་ཐིག་འདུག། ཀའོ་ཁྱེད་ན་དོ་ང་ཁྱེད་ན་བདེན་པ་ང་ཅི་དེ་ན་མ་ན་ཐོབ་བ་མ་ཐོབ་དག་ས་ཅང་མི་ཟེར་མཁན་ཅང་མ་འོང་ཅང་ཅིག་མ་སོང་ཡ་ལེ། ད་དེ་སྐོར་ང་དག་ས་ཚིག་གསུམ་ང་སྔན་མ་དེ་ད་ཡང་ཨ་པ་རེལ་མའི་ཇུན་ཇུ་ལའི་ན་ཇུ་ལའི་ཙོགས་ཤེན་དེ་ང་ཟུག་ཐུག་པ་ལེ་འོ་མ་ཚུགས་པ་ལེ་དེ་ནས་འོ་མ་སི་འབྲོག་ས་ཀུན་ནི་ག་དེ་ནི་བི་ཌིའོ་ཉན་ཏོག་ཅིག་ངས་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་པིན་དེ་ཉེ་ཞག་ད་གཞུང་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ཚེ་འཕྲོད་ས་མ་ང་ཏོག་མི་ཐོར་ན་ཕི་ཏོག་ཕི་ཏོག་མ་འཕྲོད་ན་སྣ་ཏོག་ཅིག་བཏང་མ་ན་ཁོང་དཔོན་པོ་ཀུན་ནི་གཟིགས་སུ་འགྲོ། དེའོ་ང་དེའོ་ཞུ་བ་ཕུལ་པིན་དུན་དུན་རྒྱ་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་དག་ས་པུ་རུ་ལ་ལྕང་མ་རིགས་སྐབས་སུ་འདུག་པ། ལྕང་མའི་སྐབས་སུ་སྙལ་ལོའི་སྐབས་སུ་ཡོང་ནོག་ས་རིའི་སྐབས་སུ་ཡོང་ནོག། དེ་ནི་དེ་ག་ན་སིལ་ཅེ་ནོག། ད་དོ་ལ་ར་བ་དེ་ཤུའི་སྐབས་ན་རྒྱ་བ་ར་བ་ཤུ་ང་ཏི་ག་པད་ནམ་སྐམ་པོ་སོང་པ་ཨི་ཟུག་སོང་པ་ཉི་མ་མ་ན་ཏེ་སོང་པ་ས་ན་ཞག་མ་10ཅོ་ཡིན་ན་དེ་ར་བ་ཤུ་མ་ན་མེད་མཁན་སོང་ས་ནོག་ཙང་། དེ་སོང་པ་ས་ན་དག་ས་བར་ཇི་བར་ཇི་ཡ་ཀུ་རུ་བཏང་ནོག་པ་ཀུ་རུ་སལ་ལེ་ནོག་མ་སལ་པ་མེད་ནོག་གོར་མེ་སལ་ཚེ་འགྲོ། དེ་སོང་པ་ས་ན་ང་ཏང་ཁག་ཅན་པོ་དེ་ནི་པུ་ལིག་ཉིས་ཡང་ན་ས་ཕེ་བེ་མ་རུ་བར་བོར་བཏང་ཆ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ཤིང་རིང་བོར་བཏང་ཆ་ནང་མི་ཅིག་མི་འདུག་སེག་ན་ཙོགས་ཤིག་ཉིས། ཡོང་དགོས་ཤེས་ཁག་ཙམ་མི་གསུམ་ཞིག་འདུག་ཅ་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་ཡོད་ན་ཁག་ཙམ་མེད་བ། དོ་མ་ན་ཁག་ཙམ་འདུག་ཡ་ལེ། ད་ཅིག་ད་ང་ཏང་ཁྱེད་ན་ན་འོ་གཉིས་གསུམ་ཚགས་པར་གོ་ཤན་ཅེ་བ་ལེ། ན་འོ་གསུམ་མི་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་རོགས་ཤིག་ཐོབ་ན་མར་རྒྱ་ལ་ཆ་ཆ་ཅིག་ཕེ་ཟེར་ན་ཅིག་ཅི་ཡང་ན་འོ་མ་ཞོ་ད་ར་བོར་ཆ་ཅིག་ཅི་ཡང་ཁྱེད་ན་མི་ཤག་ཐོབ་ཆ་ཅིག་ཅི་ཡང་ཁྱེད་ན་རང་ཡི་ཅ་ལག་ཚང་མ་ཕེ་བེ་ད་ཁ་ཅི་ཕེ་ ཁོ་གོ་ཚང་པ་ཡ་ལེ། གསུམ་པ་ན་བཏང་སེ་བརྒྱད་པ་ཚག་པའི་ཕེ་ཁོ་རུ་གོ་ན་མ་ཐག་རིང་མོ་ནོག་པ། འོ་སོང་། དེ་ནས་ཐག་རིང་མོ་སོང་པ་ས་ན་དེ་ནས་ཨོ་ལི་ལྡ་ཁ་ཅི་ཡིན་མ་ན་ཕེ་ཁོ་རུ་གོ་སོང་ནོག། ཕེ་ཅི་ཚང་མ་ཁར་ཅི་བ་ཅི་ཅི་ཚང་མ་ཁོ། ད་དག་ས་འདི་ག་ན་ཁྱེད་ན་ཉུང་ཅི་མེད་ཁུལ་ཆ་མ་ཡ་ལེ། སོང་། དེ་ནས་གསུམ་པ་ན་ཕ་ལ་སྟོག་ཅོ་སེ་ཨེ་ཀ་དེ་གར་བར་དི་གར་གར་ཁྱེར་ཅན། བ་ར་ཆུ་ཆེན་མོ་ཀྱག་ཁ་ལེ་འོ་མ་སི་ཆུ་ཟེར་ན་མ། སྒྲིབ་གླིང་གི་ཆུ་ཡོད་ནོག། དེ་ནས་ཧ་ཡུ་ཀི་སི་དེ་ལུང་པ་10 20འི་ཆུ་འཛོམས་ཟེར་ནོག། དེ་ཕར་ཀ་ཁྱེད་ན་ཛམ་བྷ་སྣ་ལུག་ཟུར་པའི་ཛམ་བྷ་མ་ནེ་ཁོ་ཛམ་བྷ་ཕ་སི་ཀ་ལ་གཅིག་མ་ན་ཡོད་དམ་མེད་དམ། ད་ཡིན་ན་རི་མོ་མོ་ལ་ཛ་དེ་ནི་ང་དེ་ཡག་ཛམ་བྷ་ཛ་ས་ཀ་ང་སླེབས་ཡ་ལེ། ང་སླེབས་དེ་ནི་ཁ་ཚེ་ཨིག་སེན་ས་བ་ང་ཛམ་བྷ་ཀ་ན་ ང་རང་མ་འགྲུབ་པིན་ནི་ང་གོ་མ་དང་ང་ཅེ་ཁྲི་ཀེ་ད་སབ་བིང་སི་སྐྱོད། དེ་ཙམ་པ་ཨི་ཟུག་ཅུ་ཆ་མེད་ན་ཅི་ཟེར་འཇུལ་ཏང་སེ། འཇུལ་ཏང་ཁྱོམ་ཡོམ་ཆུ་རུག་དེ་ནས་ཁྲི་ཀེ་ད་ཨ་ཟུག་གོ་ཨེག་སེན་སབ་ཕི་ལོ་ཨ་སྐྱོད་ཡ་ལེ། དེ་བི་ཌིའོ་ཅིག་ཉན་ཐོང་པོ་ངེ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ལེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་གཟིགས་སེ་འགྲོ། དེ་ནས་དེ་ཀ་ན་ང་སང་ཞུ་བ་ཕུལ་ང་དེ་ལིང་ཤེད་པ་དཀར་ཚེ་པ་ཅི་ལོ་བཀྲ་ཤིས་རྡོ་རྗེ། དེ་ནས་ཆུ་རུབ་པི་ཅི་ལོ། བསྟན་འཛིན། བསྟན་འཛིན། ཁོང་སྐད་ཟེར་ཏིན་བའི་དེ་ག་ཨེག་སེན་སབ་སྐྱོད་དེ་ནོག་ངེ་ཞ་དེ་ནས་ཁ་ཡང་ལ་ཀྲུ་མ་ཁུར་པ་ལ་ཚིག་གསུམ་མོལ་ཟེར་ཏིན་དེ་ནས་ཁོང་ཟེར་ཏིན་ཞུ་བ་ཕུལ་པིན་ཟེར་ཡ་ལེ། དེ་ག་ཟམ་པའི་རྒོལ་དོམ་འདུག་པ་མིན་བ། ཟམ་པའི་མ་ན་འདུག་མ་གཉིས་སི་མི་མ་ན་སྡིངས་ཆ་ཞིག་མ་ན་རྒོལ་དོམ་ཧྲན་ཏེ་འདུག་པ། ད་དང་དེ་ཡུ་ཊི་ལག་ལ་ཀ་རོ་སྟོང་30་ཡོད་ཕ་ལ་ཡོད་ཟེར་པ་ཡོད་ན་དེ་འོ་ཙོགས་སུ་ན་སལ་ན་ཡང་ཅེ་མེན་ནོ། ཀར་མོལ་ཆ་སྟ་གཞུང་ཡིན་དཔོན་པོ་ཚང་མ་མོལ་ལེགས་པ་ཡ་ལེ། མོལ་ཆ་སྟ་མོལ་ལེགས་ཡ་ལེ། ད་དེ་ཀ་རོ་དེ་ཙམ་ཞིག་གིན་མ་ན་ཕན་ལོག་སེ་སོང་སྐྱག་མ་ཐུབ་ཕ་ལན་སྐྱག་མ་ཐུབ་ན་དེ་ནས་དེ་ན་ཙོགས་ཤིག་མ་ན་ང་ཞི་འོ་དེ་འོ་མང་སྐུ་ནི་ན་ཟམ་པ་ཚིག་ཅི་སི་ཕི་ཡ་སལ་བཏང་ནང་ལེགས་ཀྱག་པ་མང་ཉུང་ལེགས། མ་ན་ཀ་རོ་དིས་པེ་ར་མེད་ཀྱག་ལག་གཅིག་གཅིག་གཉིས་གཅིག་གཉིས་ཤིག་སལ་ནང་ལེགས་ཀྱག་ཡ་ལེ། ནི་མ་ན་བ་ལང་བིང་ཆོག་ཆོག་ཅིག་མི་བིང་ཆོག་ཆོག་ཅིག་ཡོད་ན། དེ་ཅི་ཡའོ་ཤེ་ན་ནམ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་མ་ན་90་གྲངས་ཤིག་ཡང་ཡིན་ཀྱག་དེ་ཟམ་པ་བར་ཅིག་སེ། དོ་ན་ཨ་སྟ་མ་ན་སུ་ཅི་སང་ཅང་ཅིག་དང་ཀན་ཅིག་ན་ཆོ་ཀན་ཅིག་ད་མ་དོ་ན་ལ་ ཅི་འདུག་ཟེར་ན་ང་དོ་ལ་ཟམ་པ་ལ་ཅི་འདུག་ཟེར་ན་ངས་མ་ན་རྫུན་བཏང་མེད་ཡ་རྫུན་རྫུན་ཡ་ཡིན་ལ་ཟེར་ན་རྫུན་མ་ན་བཏང་མི་ཤེས་ད་ཟམ་པ་བཏང་མ་གོ་ཟམ་པ་ཡ་ལེ། ད་སྐྲ་ལུ་དང་སི་སྐྲ་ལུ་ཟེར་ཆེ་མེད་ན། སྐྲ་ལུ་སྐྲ་ལུ་ཡིན་ནོག་སྐྲ་ལུ་དང་སི་ཟུ་བ་ཤིང་དང་ཟེར་ང་ཏི། ཤིང་དང་ཤིང་དང་ཙོགས་ལ་འདུག་པ་ཡ་ལེ་དོ་ཡ་ལེ། སོ་སོ་ཉ་ན་སི་པ་དང་བི་ཌིའོ་ཀ་ལ་གཟིགས་སེ་ཡང་འགྲོ་ས་ནས་ཡང་ཡོད་རུ་ཉ་ནས་ཡང་འགྲོ་ཚོར་ཚེ་འགྲོ། གོན་དེ་ག་ཡུ་ཊི་ལག་ཚུགས་པ་ཚོར་ཚེ་ལུ་དོ་དོ་ཙོགས་པོ། ད་དོ་ལ་ཐུགས་བསམ་ཅིག་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ་འགྲོ་བསམ་པའི་རེ་བ་ཡིན་པ་ང་ཚོ་ཡ་ལེ། དེ་ང་ཏི་གོ་བ་མེན་པར་ཁུ་ནི་ཀ་ཁག་ཡིན་ནོ་མེ་རོག་དེ་ཡོད་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ང་དེ་བ་ཞུས་ཏེ། དག་ས་ང་སྒྲིབ་གླིང་ལམ་པོ་ལིང་ཤེད་དུ་ན་ཐུར་ལ་འོ་མ་སུག་པ་ལེབ་སེ་ནོག་དེ་ནི་དེ་ཞག་མ་ལོ་ཕང་ཆ་ཞིག་སབ་ཅུ་ཆ་ཞིག་ཞུགས་ཞུམ་ལ་དྲན་འབྲེལ་ཁྲི་ཀེ་དར་མིག་སེ། དེ་དུ་ལ་ངེ་ཞ་ས་ཞུ་བ་ཕུལ་ཕུལ་མ་ཕུལ་ཕུལ་ཕུལ་གོ་ཤ་ཡིན་ནོ་མེ་རོག་ཅི་བ་ནི་མ་ལོ་དག་ཆར་པའི་ཞིག་སེ་འདུག་དེ་དུ་ངེ་ཞའང་ལིང་ཤེད་པང་ཕན་ཐོགས་ཆོ་འོ་མང་ལ་གྲོང་པ་ཙམ་ཡོད་ཀྱང་15་16་ཆེ་དོ་ལང་ཕན་ཐོགས་ཤ་ནོག་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་དེ་ཉམ་པོ་ཟེར་ཞུས་ན་དག་ས་མི་ནར་བརྗེད་ཆེ་རག་ད་འོ་མང་ལ་ལམ་སླེབས་པ་སང་ན། འོ་མང་ལ་ཅུ་ལི་བཙུགས་ཉན་ཆ་འདུག་ཀུ་ཤུ་བཙུགས་ཉན་ཆ་ཡིན་ནོག་དྲོན་མོ་ནོག་ལིང་ཤེད་དང་སང་འགྲོ་ཉན་ཆ་འདུག་དེ་ནས་ཙོགས་ལ་སེར་ཆང་དག་ས་མ་ཧྲོ་ན་ཁྱེད་བཙུགས་ན་ཆུ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ཀུན་ན་ལག་ལེན་མཛད་དགོས་ཤ་ཟིན་ནོག་མེ་ནོག་ང་སྤྲང་པོ་ནོག་ག་ལ་ནོག་ཡིན་ན་ལོག་པ་རེད་ནོག་ཡིན་ན་ཚིག་གསུམ་མི་མང་ལ་འཕྲོད་བཅོས་ན་ཉན་ལམ་པོ། ད་ངས་སྤྲང་པོ་ཁོ་རང་ཞུས་ན་ན་ནིང་ཁྱེད་ན་སི་སེབ་སྐྱོད་སི་སེབ། ཡ་ཡ། སི་སེབ་སྐྱོད་དགོན་པ་སྐྱོད་ངས་དར་ཁ་བཏང་། དར་ཁ་བཏང་སེ་དེ་ནས་ང་ཅི་འོ་མང་ལ་ཕེན་སིང་ཅིག་སལ་དེ་སྐྱོད་ཅི་ཨོ་སོ་སོ། ཇ་ལི། ཨོ། ཇ་ལི་སལ་ཆ་མ་ན་བོར་གཏོང་། སི་སེབ་མ་ན་སྟིང་པོ་ན་རྒྱུག་ཙག་པོ་ལ་དར་ཁ་སྤང་དེ་ག་ཕྱག་སོ་སོ། འོ་དུ་དུ་ཨ་ཆ་ད་ཉང་གོ་བ་པིན་ན་ ང་ཨི་ན་མེད་ཟུ་གོ་བ་མེད་ཡ་གོ་བ་མེད་པིན་ང་ ད་འོ་དུ་སྤེ་ར་དུ་དུ་ན་སྤེ་ར་ཡིན་ཡ་ལེ་ཉོན། ང་དག་ས་ཡུ་ཊུབ་ཅིག་བཅོན་འདུག་ནོག་ང་གོ་བ་མེད་ནོག་མེན་པར་མེད་ནོག་ང་ལིང་ཤེད་དི་སྐོར་ར་ཙ་པིག་ཙ་པིག་ཞུས་ཏང་ལིང་ཤེད་དི་གོ་བ་མེད་ནོག་མེན་པར་མེད་ནོག་ང་ཀྲོ་བ་ལ་དི་ཕོན་ཀ་ནི་ཀྲུ་མི་ནུག་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་མི་ནུག་ཟེར་ཀ་ནི་ཞུས་ཏང་པ། འོ་དེ་ན་ཀ་ཡིན་ནོག་པ་ད་གོ་བའི་དོ་ལ་པ་ཝར་ཡོད་ཀྱག་ཡ་ལེ། ང་ཏང་དུ་གི་ཏང་ཀ་པོ་ལ་པ་ཝར་ཅི་ཟུག་ཤིག་མེད་པ་སང་ན་དེ་ནི་ཨ་ཟི་ད་ཕྱི་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་ཙ་ནང་ཐག་ཤིན་མ་ཅོ་རོག་ང་སང་དག་ས་འགྲིབ་ལིང་ལམ་ཆོད་ཙ་ན་དེ་སི་གང་ཙེ་དོག་མོ་མོ་ལ་ཨོ་ལེ། དེ་གི་སི་སབ་ཆོད་པིན་དེ་གི་ང་དར་ཁ་ཕུལ་པིན་དེ་ང་ཅི་འགྲིབ་ལིང་ང་དེ་ནི་བ་ཅད་དག་སི་བ་ཅད་སྐྱག་ཐུབ་པིན་ནུག་ལོག་སི་ཆར་གི་ཁམ་པོ་ཚོ་ར། དེ་ནི་དུ་ང་ཉེ་ལམ་མ་སི་ཡ་བ་ཞུ་བ་ཕུལ་པིན་ང་ཅི་འགྲིབ་ལིང་ང་དེ་ནི་བ་ཅད་ལོག་སི་ཆར་ན། ང་ཅ་ལག་ཚུགས་ཤིག་སལ་དེ་མ་ཧྲོས་ཕུ་ན་ཁྱོང་ཟེར་ཡ་ལེ། མ་ཧྲོས་ཕུ་ན་ཅི་འདུག་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་དག་སི་ཁུམ་བུ་པེ་ཡ་ཞང་ཅི་ལོ་གྲོང་ཤ་ར་ལོ་ཁུ་ཅིག་ནུར་བུ། ནུར་བུ་ང་ལ་བ་ར་ཡ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་འཛིན་མ་ཧྲོས་ཕུ་ན་ཁྱོང་ན་སེ་ཅང་ཁྱོང་ན་ང་ཅ་ཚུགས་འདུག་ཧེ་དེ་རེ་ཁྱེད་རང་འདི་ཡུལ་ལ་ཡི་ཟུག་ཤིག་སྐྱོན་འདུག་འདུག་གོ། ད་ཕིག་ལ་ཞིག་ལ་ཟུར་ཁན་ཅོ་རུག་པའི་བར་བར་ཡ་ཅོ་མཐོང་འདུག་ང་དེ་མཐོང་ན་ཁྱེད་རང་མ་ཧྲོས་ཕུ་ན་ཁྱོང་ཟེར་ཁོང་། ལྷབ་ཆ་དང་སྤང་ང་འདི་ཉན་ཆོག་པ་ནི་ཉན་ནས་ན་འདི་སྒོ་སྐྱིལ་པའི་ད་རུང་བོར་དུ་ཡ་ལེ། དོ་བོར་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཅི་འདུག་དེ་དོ་ང་སི་ཚ་བ་ང་སང་རུ་ཀེ་ཅོ་ཏིན་དེ་ངེད་དར་ཁ་པོ་ཏོ་ཕངས་སོ་ཁུར་སོང་ང་པ་ཏེག་མ་སོང་ཡ་ལེ། རྫུན་མི་བཏང་གི་ད་གོ་རྫུན་དང་སི་མ་ཕན་ཉི་རི་དོ་དོ་ག་ལུས་ཟེར་ན་མ་ན་མ་རིག་པ་དེ་དེ་ནི་ ཏན་ཏན་ན་ལུས་སུ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ལུས་སི་ནམ་ད་དོ་ཉ་ལ་མ་ཁྲོད་ད་དག་ས་ལམ་ཅིག་པ་ནི་མ་ན་མ་ཁྲོད་མ་ཐུག་ནང་ཁྲོད་སལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡོད་པ་ད་ང་དེ་ཅི་ཁག་ཅན་ ཅིག་ཡིན་ནོག་པ་ད་ང་དེ་རི་ཅིག་ད་མ་ན་སྤྱི་འཐུས་ཡིན་ནོག་ཅིག་མ་ན་རང་ཡིན་པ་ནི་ཙོག་སྐྱེ། ཅོ་སེ་ང་ཏང་པག་ཅེ་ཛ་དེ། རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཅོ་སེ་ཁོང་ང་པག་ཨི་ལེག་ཤན་ཕུ་ལེ་ཅི་པ་གང་གསུམ་པ་སེ་ང་ཏང་སང་སིང་གི་ལ་ལོག་ན་ཁོང་རྒྱ་ལེ། དེ་ཙམ་ཞིག་ཅེ་ཆ་ཆ་ནོག་པ་ཡ་ལེ། ད་ང་སང་ཚིག་གསུམ་མཉམ་པོ་ཞུས་ཏེ་ད་མ་ན་ཁོ་ཅི་ཟེར་ཞུ་འདི། ཞུ་ས་དཔོན་པོ་ཛག་ས་ཐེམ་སྐས་ཀྱོག་འདི་ཀའང་ཞུ་ཁག་ཉན་ས་ནེ་འགྲོ་ཉན་ནེ་མེད་འགྲོ་ཉན་ནེ་འགྲོ་ཉན་ལ་འགོ་ཚ་ལ། དེ་ནེ་དག་ས་ང་ཅི་སྒྲིབ་གླིང་ཀུན་ལའང་ས་དཔོན་དག་ས་ང་ཅི་ང་ཏི་སིང་གེ་ལོ་ལོ་ཅི་ཀོན་སེ་ལར་ཨིན་ནོག། དེ་ནེ་སི་སི་ས་བའི་ཚུལ་ལ་མ་སྐྱོད་ན་ཀོན་སེ་ལར་རི་ཚུལ་ལ་ཅིག་སྐྱོད་པིན་ན་ས་མག་པ་དོ་ཚུགས་པ་མ་ན་མ་སྐྱོད་ལིང་ཤེད་གང་སྐྱོད་ལ། མ་ན་དུ་ཅིག་ཁྱེར་ན་ནན་འཇག་མེད་ན་མ་ན་ཁོང་ཕེབས་མ་ཐུབ་ཡ། ཅི་སོང་སེ་ཅང་པ་ཏིག་མ་སོང་། ཙ་པིག་ཤིག་སྐྱོད་དགོས་ཤེས་ནོ་སི། ཀོན་སེ་ལར་ད་སི་སི་དོ་ཚུལ་ལ་མ་སྐྱོད་དེ་ང་ད་ང་ཏིར་ཀོན་སེ་ལར་ཚུལ་ལ་སྐྱོད་དགོས་སྐྱོད་ན་ང་ད་སང་ང་ཅི་སྒྲིབ་གླིང་ཀུན་ན་ལམ་སྐྱོད་ནོག་དེ་གི་ཙ་པིག་ཞིག་སྐྱོད་ན་མི་མང་སྐུ་ན་ཙ་པིག་ཞིག་ཁོང་རང་སྐུ་ན་ཙ་པིག་དོ་ཙ་ན་སི་ས་ཀོན་སེ་ལར་ས་སྐྱོད་དེ་ཆགས་པ་དོ་རེ་ནག་ཐག་ཞིག་ཐུག་ན་ཅི་པ་ན་ཅི་ཟིན་ད་ཆུ་ཐོན་པ་བླ་མ་མཁྱེན་ཆུ་ཐོན་པ་ཅི་ལོ་བླ་མ་ཕིད་བླ་མ་ཕིད་དེ་ཙོག་ཞིག་ གྱུར་སོང་སེ་མེ་ལ་བསམ་པ་བསམ་ཚུལ་པོ་ཤ་སྟག་སེ་ཡ་དོ་ཡང་ཡང་ཁོང་ཐུགས་ཁྲོ་སེ་འགྲོ་ཐུགས་ཁྲོ་ལོ་མེ་ལོ་ཞིང་གཏམ་པོ་བཞུགས་དགོས་པ་ལེ། དོ་ཁྱེད་ན་ངའི་བསམ་པ་ངའི་དྲང་པོ་བསམ་པ་བཏང་སེ་སྤེ་ར་བཏང་ན་ད་ཨི་ལེག་ཤན་ནི་དོ་ར་ནི་ཡང་སྐྱོད་ད་ནོག་དོ་ད་ན་སྐྱོད་ནང་ཁོ་མ་ན་ཅང་རེ་མེག་མེ་ནོག་ནི་སྔ་བའི་སྐྱོད་དེ་ང་ཏང་ཅི་འདུག་དཀའ་ངལ་པོ་ཅི་འདུག་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཟེར་གཟིགས་སེ་ཅི་སྐྱོད་ན་དེ་འོ་ཁྱེད་ན་མ་ང་ཅན་ནི་ནོག་ཨ་ནི་ སོང་། ནི་ང་ཏང་ཡང་ཕྲུ་གུ་རིགས་ཆ་ག་ཆོ་ག་རིགས་ལམ་བཅུ་ཡ་ལེ། ཨོ་སོང་སོང་སོང་། དེ་ནས་དྲང་པོ་མ་ཟེར་གི་དེ་ཞག་ཁོང་ཨེམ་པི་ཡ་བཞེངས་ཀ་ནོག་དོ་ལྟ་ན་ཕྲུ་གུ་རིགས་སྐྱོད་ཕྲུ་གུ་རིགས་སྐྱོད་དེ་ཅི་སོང་སུན་མེད་རིགས་དེ་ཅི་སྐྱོད་ཕ་ལན་དང་དེ་ལྟ་འདི་དག་ས་ཚག་པ་ད་རུང་ཡུ་དེ་ཅི་ལོ་ ཝེབ་སི་ཏར། ཝེབ་སི་ཏར་དང་ལོ་ཝེབ་སི་ཏར་སང་ག་རེ་ལྟ་ཀ་ན་སང་མ་ན་ལོག་སེ་ལྟ་ཀ་ན་མ། ཅང་པ་ཏིག་མ་སོང་སོང་ལེ། འོ་དོ་ཁྱེད་ན་ཀ་བོ་ཁྱེད་ན་ང་ཏི་ཅིག་ལྟ་མ་ན་སྤྱི་འཐུས་ཡིན་ནོག་མང་ཁྱེད་ཡང་སྤྱི་འཐུས་པོ། གོ་མ་ན་ང་ཏང་སིང་གེ་ལོག་པ་མི་མང་ལ་ཐད་པོ་པིན་པ་མེད་པིན་ན། ད་ང་ཏི་མ་ན་ང་ཏི་སྤྱི་འཐུས་པོ་ཀོན་སེ་ལར་པོ་ལེ་སི་སི་དོད། དཔོན་པོ་ཐོན་པེ་ག་གོ་ས་ཐོན་པེ་ག་སླེབས་ད་ང་ཏི་ལ་ལིང་ཤེད་སིང་གེ་ལ་ལོ་མ་མི་འདྲ་ཡར་རྒྱས་ཤིང་ཡོང་བསམ་ཟེར་ཟེར་འདུག་པ་དོ་ཙ་ན་ཉེ་རང་ས་ཟེར་འདུག་པིན་པ་དེ་གར་ཉེ་རང་ཚིག་གསུམ་པ་ལ་ད། ལོ་ད་ན་ད་མ་ན་ཐ་དེ་ད་མ་ན་ངས་དྲང་པོ་ཟེར་ན་ང་ཅི་ཁྱེད་ན་ཨ་ཞང་ཡིན་ནོག་ཨ་ཞང་སྐུ་གཤེགས་སང་སེ་མེད་ཨ་ཞང་བཀྲ་ཤིས་ཁྱེད་ན་ང་ཅི་སྙན་སྒྲོན་ཡིན་ནོག་མ་ན་སྙན་སྒྲོན་ཡིན་ནོག་ང་ཅན་ཡིན་ནོག་ད་ན་ཁོ་ང་ཏི་ལིང་ཤེད་ལ་ཡར་རྒྱས་ཅོག་ཟེར་ཁོང་སང་མོ་ལ་ཀུན་ནས་ཁ་ཆེམ་ཙོགས་སང་མོ་རེད། ད་ག་དག་ས་མ་ན་ཅང་དེ་ག་རེ་ཁོང་མ་ན་སྐྱོད་དང་མ་སྐྱོད་པ་སང་ཙ་པིག་ད་རྒྱངས་པ་ཙོགས་སོང་ཟེར་ནོག་ཁོ་དྲང་པོ་མ་རེད། ང་འོ་དེ་ག་ན་ཙ་པིག་ཅི་ཡ་རིག་སོང་ཡ་ཁོ་ཀམ་ཕིན་སོང་། དར་ཁ་སྤོ་རྣམས་སུ་སྐྱོད་པིན་ན་ཁོ་ཨ་ངོ་ཤེས་ཕིང་སོང་ན་ཁོ་རང་སྤེ་ར་ལོ་ཡ་ལེ། སོང་སོང་འདི་ན་ག་ཕང་འདི་སོང་། ནས་ག་ཕིང་སོང་པ་སང་མ་ན་ཙ་པིག་ང་མ་ན་སེ་མི་ན་འཛིན་པ་ཕམ་པོ་རེ་སོང་། དེ་ན་ནིང་ཡིན་ནོ་ན་ནིང་ཅག་དར་ཁ་ན་ནིང་ཅི་སྐོར་རེད་པིན་ཡ་ནི་སྐོར་པོ། ངས་དར་ཁ་སྤོ་ཁྱེད་ན་ཨིན་ནས་སྐོར་ལ་པིན། འོ་མང་སི་ན། ཕིན་སིང་སྐོར་ལ་ཕིན་སིང་ཨ་ཅག་ཅག་དར། ཨ་ཟུག་ཅེས་དང་ཅག་ཇ་ལི། ཨོ་ཇ་ལི་སྐོར་ཅག་ཇ་ལི་མ་བཏང་ན་ང་ཅི་དང་བ་ལང་མང་པོ་ཡོང་ནོག་སྐྱིན་ཡོང་ནོག་ནས་སྐྱིན་ཡོང་ནོག་འདྲེན་མོ་ཡོང་ནོག་དེ་ན་སྟོན་ཐོག་ཐབས་ཅེས་སི་ཕིའ་ཁྱད་ལེ་བོ་སམ་སེ་དེ་བསམ་པ་བཏང་སེ་ངས་དེ་ཟུག་ཤིག་བཅོས་སེ་བསམ་པ་ཁུར་རེ་བཅོས་སེ་ང་རང་གཅིག་པའི་ཕིའ་བསམ་པ་མེད། ངས་དགོན་པ་ན་བཏང་སེ་ཡུལ་པ་གྲོང་པ་15 16བཅོས་ཏེ། དགོན་པའི་ས་ཆ་དེ་ལྟ་ནོག་དེ་ནི་ང་ཅག་རང་ཡུལ་པའི་ཡང་མ་གྲོང་པ་16ཙི་ས་ཆ་དེ་ལྟ་ཡོད་ཡ་ལེ། སོང་སོང་། དེ་ལྟའི་ཕི་ཡ་ཕན་ཐོགས་ཤིག་བྱས་ན་དེ་ཡང་ད་ས་པིག་གི་སྟོན་ཐོག་པོར་རྒྱ་ལ་ཡོང་ན་བསམ་སེ་དེ་བསམ་པིག་བཏང་སེ་ཅི་ཡ་ཅོ་སེ་ནི་ཡ་ལེ། ཨ་ཟུ་བ་ཅང་ང་རང་དོན་དག་མེད། ཉེ་རང་གཅིག་པའི་ཕི་ཡ་དོན་དག་མ་ནོག་མི་མང་སུ་ན་གྲོང་པ་15 16ཅི་ན་གྲོང་པ་15 16པོ་ལ་ཕན་ཆ་ནོག་སེམས་སེ་ཞུ་ཤོག་པུ་པུ་ཁག་དེ་ཐུག་སྣང་མ་ས་ལ་དེ་གའི་ཕང་སྐྱོད་ཅེས་པོ་མ་ན་སྐྱོ་མོ་ཡི་དག་ལེ་ཡ་ལེ། ད་ང་སང་ཚིག་གསུམ་ཞུས་ཏང་ནི་ཞུས་ནི་ཞུ་སར་དཔོན་པོ་ཛག་ས་ཐེམ་ཁག་ཀྱང་ཡིན་ནང་ད་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་ཟི་ས་བའི་ཀ་ཀོན་སེ་ལ་ཡ་ཆ་ན་ནི་ང་ད་ནི་ཉི་མ་ཚེ་རེ་ལུས་འདུག་ཡ་ལེ། ཚན་ཅེ་བན་ཅེ་མེ་ཐུག་མི་རུག་ཆུ་གུར་ཆུ་ཡེ་མེ་ཐུག་མི་རུག་དང་འདི་ལྟ་བསྡད་པ་སང་ཐུག་ཆ་མི་རུག་ཡ་ལེ། ཐུག་ཆ་སི་ནང་མ་བཅོ་ཡ་ལེ། ད་དེ་སོང་པ་སང་ན་དེ་ནི་ང་དེ་ཅི་ང་ཏང་དར་ཁ་ཞིག་ཁྱེར་ཙ་ན་ཡ་ལེ་ཉེ་ཞང་སྐྱོད་ཚུལ་འགྲོ་ངའང་སླེབ། དར་ཁ་བ་ཅི་ཏོང་ཞིག་ཞུ་བ་ཕུལ་བ་ཆ་ན་ཉི་མ་ཚེ་རེ་ཁ་སྐམ་སེ་སྲུང་འདུག་གམ་ད། དེ་ནི་ང་དེ་ཅི་དུས་སོང་། ང་དེ་ལེ་སི་སི་སོང་པ་སང་ན་ཙ་པིག་ད་ང་ཏང་། ཙ་པིག་ཞིག་ཐུག་ཆ་ལ་ད་མ་ན་ང་ཏང་པོ་རོ་ཏི་ཟེར་ཆེ་མེད་ད། ཀྲེམ། མ་ན་ཀྲེམ་ཅིག་ང་ན་ཚོད་ཅིག་ཡོང་ངོས་པ་མ་འོང་ས། ཙ་པིག་ཞིག་ཡང་ཏར་ཅིག་ཡོང་ངོས་པ་མ་དོ་ལ་ཁྲིག་གི་ནོག་དོ་ལ་མ་ཆུ་འདྲ་འདྲ་ཆོས་སེ་བུར་ན་མ་ང་ཏང་ཐག་རིང་སྤེལ་ནོག་པ་དོ་ལ་ང་ཞུ་བ་བུར་བ་གི་ད་ཁོ་ཨ་མི་སྲུང་ང་ཏང་སྲུང་མ་བཅུག་ང་ཏང་ཕ་ཚེ་ཁྱོང་ཨ་ཁོ་ཏི་ན་འདུག་ཅུ་དོ་ང་ག་ལ་སོང་། ད་ཙ་པིག་ཞིག་ཐུག་ནང་སལ་གོ་ཤ་ཡིན་ཀྱག་པ་མེད་ནོག་པ་དོ་ཐུག་ནང་ཅི་སལ་པིག་མ་ཐོང་ང་ནི། དོ་ཀ་སྤར་ཐུག་ད་ཁོ་དྲང་པོ་མ་ཟེར་སྤེ་དེ་ནི་ང་ཏང་མ་ན་ཡང་ཅི་ཟེར་ད་ང་ཟེར་ན་དྲང་པོ་མ་ཟེར་སྤེ་དེ་ནི་སོ་སོ་རིག་ཅུ་ན། ཏོ་སང་ཐུ་རིག་པས། སོང་སོང་སོང་། ཧྲིག་པ་རིག་ཅོ་སེ་ཁྱེར་ན། མགྱོགས་ས་རིག་ཕུ་དེ་ཡིན་ཅབ་ད་མ་ན་ང་ཏང་ཨ་གར་ག་ཟུག་ཤི་ན་ལུག་ཅིག་རྒྱུ་རེ་འཛེ་ཀ་ཀྱང་ཧ་གོ་ཅ་མི་རུག་ད་དག་ས་ཁ་ཅི་མོ་ཆེ་ལ་ངེ་ཞི་སྒྲིབ་ལིང་ལམ་སླེབས་སེ་ནོག་ཀོན་སེ་ལར་ཅོ་སེ་ནོག་ཟེར་བོ་ཀོན་སེ་ལར་པོ་དེ་ཚོ་ཅིག་བཏང་སེ་ཕངས་པོ་དེ་ཡང་བཏང་སེ་མེད་འགྲོ་སམ་པ། ང་བསམ་པ་ན་དགོན་མེ་ཕན་ཅིག་གཞུང་ཆེན་ཡོང་འགྲོ། གཞུང་ཆེན་བཅོས་འགྲོ། ད་དུས་ཆེ་ལམ་ཅིག་ཁོ་ཅོན་ཆ་ཆ་ནོག། དག་ས་ཚུགས་པ་ལིང་ཤེད་ལ་ལམ་འདི་ཚོ་ལོ་ཙམ་སོང་སོང་། དུད་འགྲོ་རྣམས་ཀྱང་ཉེ་རང་ཚིག་གསུམ་མོ་ལ། ལོ་ཙམ་ཅིག་ཐག་རེད། ལོ་ཙམ་ག་ཅིག་རེད། ལྔ་དྲུག་ཅིག་མ་སོང་། བཞི་ལྔ་སོང་། དྲུག་ཅིག་ཐལ་ཆེ། རྫུན་མ་ཙ་ལས་བཞི་ལྔ་ལྔ་སོང་ཡ། ཡ་ལྔ། དེ་ཅིག་དུས་ཚུགས་པ་དག་ས་ཚུགས་པ་དར་ཀོ་ལི་འདི་གི་མ་ན་ཕང་ཤན་ཅིག་མ་ན་དང་ཚུགས་པ་མང་ཡོང་ས་མ་མཐོང་། ད་དར་ཀོ་ལི་བཏང་ངེ་འདིར་ཁན་པོ་ཁྱེད་ན་མ་ན་འུ་ཡ་ཁྱེད་ན་མ་ན་སྐན་ཅི་ཚོར་ཡ་ལེ། དར་ཀོ་ལི་བཏང་ཅན་རེད། དར་ཀོ་ལི་བཏང་ཅན་ཅི་ལོ་ལུང་པ་ས་ཡང་ཛམ་པ་བཏང་ཅན་རེད། ད་རུང་དག་ས་ཚག་པ་གོག་མི་ལུང་པའི་ན་ཛམ་པ་དང་ཅི་ཡ་མ་ཆ་དུ་ཡ། ཕེན་སིང་ལོ་ཅི་ལོ་དེ་ཅི་ཙོགས་པའི་ས་བཏང་ཅན་རེད། མ་ན་འོ་དོ་ས་ཀ་རེ་ས་ལེ་མི་ནུག་ག་ཟུག་ཤི་ཡན་ཅང་པ་ཏིང་མ་སོང་། ང་དང་མི་ཚང་མ་ཞུ་བ་མ་ཕུལ་པ་ཡིན་ན་འདྲ། གོར་མེན་ནི་མ་བཏང་པ་ཡིན་ན་འདྲ། དེ་ནི་ངས་ཏོ་ཟེར་འགྲོ་ཚང་སྐན་ཅི་ཡ་ཆེ་ན་བླ་མ་ཇོ་རྒྱལ་སི་ང་དང་ཧྲི་ལེ་ང་ཟི་མ་ན་དི་བིང་སག་པ་ཅི་ཡ་ཨོ་དི་ཅི་ཡ་ཐོ་ར་སྟོན་སག་པ་ཅི་ཡ་ཅོ་སི་ཏང་ཟེར་སྤིན་ནོ་ཅི་ ཀམ་པི་ལེ་ཅོ་སི་ཏང་ཟེར་སྤིན་ནོ་ཅི་ཡ་ལམ་ལམ་མི་དེ་ཅི་ཡ་སག་ཅི་ལ་དེ། ཛམ་བེ་ཙོགས་ཙམ་པ་ཙམ་ཨོ་གལ་བར་པ་ཙམ་ཨོ་སོང་། ཨོ་སོང་ཉན་ཅ་མེན་ཟེར་ལོ། མ་ན་གོར་མེན་ནི་ཁྲིམས་ཏོ་ཁྲིམས་ཡིན་ན་ནི་ཛར་གོ་ཟེར་ད་ཁྲིམས་ནང་བཞིན་ཅིག་ཡར་གང་ཚེ་རེ་དེ་ཡང་བཞུགས་ན་མ་ན་མ་འདོད་ཟེར། ད་ངས་དེ་འཇུ་ང་ཟེར་ངས་དྲི་བ་ཅིག་ང་ད་སེང་གེ་ལ་ལོག་པ་དར་ཀོ་ལི་ག་འགྲུལ་ཆ་ལ་ཐད་པོ་ཡོད་ཀྱག་མེད་ཀྱག་མེད་པ་ཡིན་ཆ་འདུག་སམ་ང་བསམ་པ་ན་དར་ཀོ་ལི་འགྲུལ་ཆ་པོ་ དར་ཀོ་ལི་ཡ་འགྲུལ་ན་ཨ་ཟུག་ཅི་ཡ་ཆ་ཆ་ནོག་ཟེར་གོ་ཡ་ལེ། ཅི་ང་ཟེར་ན་སྐྱུག་ཆ་ནོག་ཟེར་ནོག། ཨ་ཟུག་འདི་ག་ཀོང་ཀོང་ཀོང་མེན་འགྲུལ་ན་འོ་དོ་མ་སྐྱུག་པ་རྡེ་མོ་ཨ། ང་དང་འགྲུལ་ལེན་ལ་ལུང་ཁྱབ་པའི་འགྲུལ་ཀ་ནི་ནོག་པ། ད་དེ་ཕེ་བོ་རེད། དེ་ཕི་ཨ་འོ་དི་དར་ཀོ་ལི་པོ་མ་བཏང་པ་ནོག་ཀོང་ཀོང་མེན་འགྲུལ་ཆས་པ་ལ། དོ་ང་དང་ཁྱེད་ན་སིང་གེ་ལ་ལོག་པ་ལ་ལུང་ཁྱབ་ཆ་ལ་ཀོང་ཀོང་མེན་འགྲུལ་ཆས་ལ་འཇུ་ལ་ཁུ་རེ། འོ་དི་ཕི་ཨ་འདི་དར་ཀོ་ལི་པོ་མ་སལ་པ་ཡིན་ཆོག་སམ་ང་བསམ་ན། ཡ་དུ་ནུ་རྒྱབ་དེ་ནི་ང་དང་ཡང་ཅིག་ཅིག་ང་དང་ང་ཡང་ཞུ་ཡིག་ཉི་ན་ཅིག་ཏུ་ཡིག་ཅིག་ཙམ་རག་ང་ཏི། ད་ཨེ་ལེག་ཤན་དུས་ལ། དེ་ཙམ་ཨེ་ལེག་ཤན་དུས་ལ་ང་དང་ལྷང་ཀག་དཔལ་འཇམ་དབྱངས་ཚེ་རིང་རྣམ་རྒྱལ་ལྷང་ཀག་ལ་དྭགས་ཡོངས་ན་ལྷང་ཀག་ང་དང་མ་ན་ང་ཅན་འདུག་ད་ཁོ་གཞོན་སྐྱེས་ཤིག་འདུག་མ་ན་ང་ཅན་འདུག་ཟེར་ལྷང་ཀག་སོང་ང་ལྷང་ས། ལྷང་ཟེར་ན་མི་འདྲི་ཕི་ཅི་ན་འདྲི་ཀག་དེ་ང་ཅ་སིག་ཤུ་རུལ་ཁྱོད་ང་ཅ་ཡི་ལག་སི་དོ་དོ་ཚང་མ་ཁྱོད་ང་ཅ་ལུང་པ་ལུང་པ་ང་ཏི་ལིང་ཤེད་དེ་ལུང་པ་ཀུན་འདི་གེ་ན་ལིང་ཤེད་ན་འདྲི་ལིང་ཚོགས་པ་སྐྱོད་ཀག་དཔལ་འཇམ་དབྱངས་ཚེ་རིང་རྣམ་རྒྱལ་སྐྱོད་དེ་མོལ་ལེ་པིན། མ་ན་ལུང་པ་ལུང་པའི་ང་ཅང་ཡར་རྒྱས་པོ་ངོ་མ་ལུང་པ་དང་། ལུང་པ་ས་དར་ཀོ་དང་ལམ་དང་མི་འདི་ག་དང་སུ་ཀུ་ལ་ཡི་ག་དང་མོལ་འདུག་པ། སྟིང་པོ་ན་མ་ར་ཙག་པ་རག་སྟོར་ཡ། སྟོར་མ་སྟོར། དེ་དོ་ཙོགས་ཀ་ནི་ཡོང་ཅེ་ན་དེ་ཡར་རྒྱས་པོ་ཅི་ཆེ་ལེ། ད་ས་ང་དང་དགོན་པ་ཡི་གེ་ང་དང་ཡར་ཆོས་ཆེན་མོ་ཅིག་ཀག་དེ་གེ་ད་ང་བསམ་རེ། རྐྱང་བཏང་སེ། ཕོ་བྲང་ས་རྐྱང་བཏང་སེ་མ་ན་ད་མི་འདྲ་རྒྱ་ལི་བཏང་སེ་དཀར་པོ་བཏང་སེ་མི་འདྲ་སེར་པོ་དམར་པོ་བཀྲུ་ཆ་ཞིག་སྐབས་ཤིག་ཏོ་མ་ན་མི་འདྲ་ཅོག་གི་ད་དཔལ་འཇམ་དབྱངས་ཚེ་རིང་རྣམ་རྒྱལ་བསམ་སེ་རེ་ཡོད་པིན། དེ་བོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཟིག་ཅེ་ང་ནི་མ་ན་ད་པད་མ་རྐྱང་དེ་ཕང་ཞིག་སལ་པིག་མ་ཤོད་ཡང་ཁོང་རི་རྒྱ་ཁ་ལྷག་ན་ས་ཚེ་འགྲོ་ཡ་ག་རུ་ཙམ་ས་ན་ དེ་ཀུ་སྙོམས་ཆེ་བཏང་སེ་ཡོད་པིན་ན་དེ་འདུ་ཚོགས་ལ། ཨ་ཟུག་ཟིག་ཤོབ་རིག་ཙལ་ལེ་ནོ་འདོ་ཨང་ཁྲིག་ཅིག་ཨིན་ཙམ་ནོ་པ་ཨིན་ནོ། ཚེ་ཏིང་མེ་ལམ་ཅི་ཡང་ཕན་དགོས་པ་ཚེ་ཕྱི་མེ་ལམ་ཅི་ཡང་ལྟ་དགོས་པ། ཁྱེད་ན་ཅི་ཡ་དེ་ག་ལེ་ང་བསམ་ན། མ་ན་ཆོས་པོ་ཁྱེད་ན་ཁ་སོ་ན་ཆོས་བཤད་ཅེས་མེ་ནི། ཁ་ཁོ་རང་ལག་ལེན་ཅི་ཡ་མ་ན་དི་མ་ཁྱོང་པ་ཅི་ཡ་མ་ཁྱོང་པ་ནོ་ཡ། ཁ་སོ་ན་ཆོས་བཤད་ནོ་ཕ་ལ་རིང་མོ་ཆོས་ཕི་ཏ་རིང་མོ་ཆོས་ང་ཟི་ཆོས་ཨ་ཆོས་འདི་རིན། ཆོས་ཤ་སལ་ཆ་སུ་མ་ང་ཅན་ནི་ནོ། ཆོས་ཤ་སལ་པ་ན་འདྲ་འདྲ་ཁྱེད་ན་ལག་ལེན་ནང་སལ་ན་འོ་ནི་ཆོས་ན་ད་ཅི་ཟེར་ག་ནི་འོ་དོ་ལ་ཟེར་ནོག། ཅི་ཡའོ་བག་ཐུག་ཅན་ཨིས་ཀ་ཁ་ནང་ལག་པ་ནང་སེམས་ནང་རུག་ཅི་ཡ་ཡོད་ན་ནི་འོ་ད་ཡར་རྒྱས་ཆ་ཅ་ནོག་ཡར་རྒྱས་ཅོ་ཅ་ནོག། དེ་ནས་རྫུན་དང་ཕྲ་མ་དང་ཚིག་རྩུབ་དང་ངག་འཁྱལ་དང་སེམས་མ་ན་ང་དང་ད་དེ་སྟེང་ན་ལྟ་བ་ལོག་སེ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 ་བན་ཅེ་བྲིང་ལོག་ཅ་ནོག་ཡ། དེ་འདི་རུ་དོ་རི་ལ་ཙོགས་ནོ་པ་ད་དེ་རུ་དོ་རི་པུ་ཡོག་པའི་སོང་པ་ཡ་ན་དྲུག་དོ་མ་ཕན་ཡ་ན་གཅིག་པ་གཅིག་པ་ཧ་དོ་ཙོགས་ཤིག་སོང་སེ་ཡ་ཙོགས་ཤིག་དེ་ནས་ཡང་འདི་ཤི་ཡོང་མ་སྤེ་ཞིག་གི་རག་ས་ང་དང་ལྷུ་ཁན་ཁ་སྤ་ནོ་ཨོ་ལེ་ཀ་རུ་ང་ཏི་ཝན་ལ་པན་ངུ་རུ་རྒྱ་སུ་མ་རེ་ཁོང་ཟེ་བར་བར་རེ་རི་རི་ཡོང་ཙ་ན་དེ་ཡུ་ཞིག་མོ་ལེ་པན་དེ་ལེག་ཤན་དུས་ལ། ལྕེ་གི་ཞིང་མ་ནོ་ཞིག་གི་ཅ་ལྕེ་གི་ཞིང་ཟེར་འདུག་པ། ང་བསམ་ལྕེ་གི་ཞིང་ཟེར་ཅི་བར་ཁོད་པ་ལ་ལྕེ་གི་ལྕེ་གི་མ་ལ་ལྕེ་སྦྲུལ་ནི་པ་ཞིང་ཏོག་སྨིན་ཅམ་རོགས་པ་རྡོ་ཙོག་ལ། དེ་ང་དང་ལྕེ་གི་ཞིང་ཧོ་ཀ་ཅེ་སྦྲུལ་དང་འགག་བསམ་པ་ལ་ང་བསམ་པ་མེ་རོ། གཞན་པ་ཆོ་ན་ད་ང་དང་མ་ན་ཅི་ཡ་སོང་སམ་ནོར་འཁྲུལ་རེ་ཡང་སོང་སེམས་ཀྱག་མ་ན། པེ་ནེ་པེ་ནེ་རྒྱབ་ན་སོང་པ་ས་ན་དེ་ཀ་ན་ནོར་འཁྲུལ་ཧན་ཏེ་སོང་སོང་ལ། ད་རྒྱབ་ན་སུ་པེ་ནེ་སོ་ཏིག་ཏང་། ཁ་དྲག་པོ་རེ་པེ་ནེ་སོ་ཏིག་ཏང་སྟང་དེ་ནི་ཅིག་པ་སྤ་པག་དེ་མི་ཁ་ལ་ཉ་ནེ་རུག་ཡང་རུལ་ཏང་། ཡང་ཅི་ཅི་ཡང་ཅི་ཅེ་ཏང་། ཡང་ཅི་ཅི་ཡང་ཅི་ཅེ་ཏང་སང་། པག་ཁ་སོས་ག་རུལ་ཏང་སི་ནོ་ད་སང་མ་ང་ཅི་ལུང་པ་ཁོ་ནེ་ཏོ་ཙོག་ཤིག་སོང་སེན་ཅེ་བ་སམ་པ་ང་བསམ་ན། ཆར་གོ་ཤ་མེ་ནོག་མ་ན། དང་པོ་ཁོ་རང་པོ་ཅོས། དེ་ནི་ཅི་ཡང་ད་དོ་ཙོག་ཤིག་ནོ་ཡ། དྲང་པོའི་བསམ་པ་ཆུ་སང་མི་ཁྱེར་མེ་སང་མི་ཁྱེར་ཟེར་གོ་དེ་ཚོར་ ད་དོ་ཅི་ཡ་ཙོག་ཤིག་ཚོར་ང་བསམ་ན། ཆུ་ཁྱོང་ཀ་ན་ཆུ་ཀར་ཅག་ཀ་ན་ཁྱད་པར་པོ་སྟར་གོ་ཤོག་དག་ས་ད། དོ་ལ་ཅོ། ད་དོ་ལ་ཅོ་གོ་ཤོག་ ད་རུང་ང་ད་རུང་དོ་ལ་ཅོ་ཉན་ཐུབ་མི་འདུག་ད་རུང་ང་ངོམ་ཁོ་རེ་འདུག་པ་ཟེར་པ་ང་ད་རུང་ངོམ་ཁོ་འདུག་པ། ན་མ་ན་ཆུ་ཁྱོང་ཀ་ན་ཆུ་ཀར་ཅག་ཀ་ན་པོ་འདྲ་འདྲ། ཆ་ན་མ་ན་མ་འདོད་དེ་ར་འདུམ་མ་ན་མི་འདོད་ཅོག་ཡང་ན་ཅ། ད་རུང་ ད་རུང་ངོམ་ཁོ་ལ་འདུག་པ་ལེ། ད་རུང་འོ་དོ་ཅི་ཡ་སོང་སོང་ད་ ད་རུང་བསམ་པ་ བསམ་པ་སལ་གོ་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོ་ང་ཏང་ཚང་མ་བག་ཕྱི་ཕྱི་མི་ཆུང་ཚེ། ལོ་80་ན་བཏང་སེ་ཕྲུ་གུ་ཆུང་ཚེ་ལོ་18་ཚག་པ་བག་འདི་བསམ་པ་ཏན་ཏན་བཏང་སེ་མེ་ནེ། ཅི་ཆ་ཆ་གུ་ལ་ལ་ཡ་ཅི་ཆ་ཆ་ཡོང་ཆ་ཤེས་ཅུ་ཡ་ཡ་ཅུ་ནི་ཅི་ཡ་ཡ་ཅུ་རུག་ ཡ་ཙོག་ཤིག་ཆར་གོ་ཤེས་པ་ནི་ཡིན་ནོ། ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་རང་མ་ན་ཇུ་ལེ་ཞག་ལྟར་དེ་མོ་བུ་མོ་ལ་ཛ་དེ་ནི་ཡིན་ན་ཡ་ད་ང་ཏང་སྐྱེ་ཆོག་ན་ནོར་བ་འཁྲུལ་བ་འཁྲུལ་བ་ཅི་ཆ་ལག་སྐྱོད་ན་མགོ་རྐང་པ་ཞབས་ཚུགས་པ་ཧ་ལེ་ ལག་གཉིས་ཐལ་མོ་བཞག་རེ་ དགོངས་པ་སལ་ལ་ཛ་ཇུ་ལེ་ ཕོག་སེ་འགྲོ་ཨོ་མ་སེ་འགྲོ་ཅི་ནང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ཐུགས་ རྗེ་ཆེ་བའི། བའི།